If you out here looking for money, Mula! And I'm a man, Obama, story your money. The nation. Bokwama! Now you don't know where to go. Smoky boy, smoky boy, smoky boy. Smoky boy, smoky boy, smoky boy. Bako fa petampe, ye klui. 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 Bako fa petampe. Yo, yo. Mede wo number ma obi sɛ ɔmfa mma wo. Mede me number ma obi sɛ ɔmfa mma wo, ɔmfa mma wo. Mede radio bi ti, ɔhyɛ no koraa na ma feel it. Ɔbɔfo, me na meyɛ radio mu chief. Formula. Nso, nso. Otu ma me nti, obi gyina me nan do, ma dɛm village boy. Ha, mete wo nka akyɛ papa. Saa, na ase na me tintin ti. Ɛdɛ me fo Nzema one pound, one pound ne bi, ɛna mete sɛ ɔmo bɔ wo sound no mu paa. Ɔwa ne mede me number ma guy no sɛ ɔnka nkyerɛ wo sɛ frɛ me. Oh, meba a, mepɛ din no koraa aka akyerɛ Rashid koraa, bɔ me ho. Oh, okay. Formula, mente wo voice nie. Masa, restart, start biribiara na yɛnkɔ. Start nie. Ebi so. Monsɔre, ebi so, ebi so, ebi so. Ah, one day we go chop. Hey. Aka me ti aka nwanwa. Mula. Ma mele bɔvolɛ dɛ ba. Medu du bi hisa, mese maka ɛdɛ kunkum bagya, anhwɛ me a na ayɛ wo ho. Woyɛ me a mɛbɛyɛ wo, kwasea, nwom na yɛ me a na metwerɛ, ɛnyɛ wo nti a, no no no. Bra panyin, mesrɛ wo, ka w'ano no tom. Mebu mathematics course, mede Formula, rapper, tie me, rapper na lucky mu da. Hey, bɔkɔɔ, face me, me kyekye wo nyina, na enyuru ketewa. Okay, na me beg, look, kɔ ba ha, me rap bɛde. Mete kɔkɛ ne a, ɔno otu this way, ze bɛde. Ɛne me asa, wodi afo na nea. Ei, ɛnze me a kɔ kɔbiza Kaku Aka, ma ba yɛ dede, yɛ nzo ne yɛmɔ yɛlɛfa adwenle ba wolo ɔman ye a, sɛ ɛnwu ma ne brother, ɛze mɔɔ bie akɔ kɔdo me a, ɛnɛ melɛto me nzi, me dwane a, me ndom vandi, ei, nzo me nzu kwa volɛma. Anrɛɛ bɛboa ngekula mɔɔ la kye bɛ bɛla bɛva na bɛva bɛzukoa mɔɔ bɛzɔ yɛ bɛnea. Sɛ ngama bie nyia ye, mɔ wɔ mɔ nwo a. Bad o. Bad. Yo, Formula One. Sane wɔwe mic no. Ya, ɔbɔ ko yɛ ya. Hey. Aka me ti aka nwanwa. Ose sɛ Mula ma mele bɔvolɛ dɛ ba. Okay, that is any man. Menim te sɛ. Emi me flow ne yɛ course wɔ Legon. Woyɛ me student wɔ ha, get your hands up. One, meyɛ obi idol. Italy, Jamaica, na boy se le well done. Well done. Wɔre attack me. Wɔreyɛ ntsi no ndi obe defeat him. Preaching. Mara mahu dɛ wɔ me nyim. Wɔma me poison no wɔpɛ dɛ wɔ kill me. But still, ma no mabɔ nsuo. Nothing will happen. Wo mpo su. That's true. Mede vim. Mo na mopɛ nduro na wɔ rap na ne yɛn koraa, mede me nsa ato do. Hey. Hwɛ ɔmo ne words, punchline, hwɛ. Mo rap style ayɛ weak te sɛ Togo futi. Mo fɛre, I beg, make you come face me. Me ta, me da mo ekyi, mo no, me na me tan wo a, handshake. Hwɛ, obi agye me edi, mewɔ rap receipt. DJ Latif, ɔyɛ ase. Let me see your hands up, mede bɛyɛ no big. Meda ase. Ebi so, ebi so, ebi so. That's Formula in the building, me know it, yeah. That's Formula. Charlie, way too much. Mo fa me life, ɛnyɛ watch na moahwɛ so anytime. So I turn up to international. Me, I dey rep T1, Nzema tema to be precise. Big up to Bokwama. Ahoma so nti wonsuro keyboard. Wonnyɛ me, play the guitar. Wo na me kye na bawa. Ɔno na ɔyɛ obi a wa discover me talent yi. Me se yɛ diamond. Na dem, I remember way back 12 years ago. Enyim ntɔ no, dɛm time na mehyɛ ase o. Asase ne na wannya mu a, me na mete baabi a mete, but one day you sure I no go go. Sɛ wate ase. Ei, wayɛ dɛ fa na do po. Ɔde bisa na Formula no wodi nkoto a. Do, mi, fa, so, la, ti, do, ba dɔm dede, ba tele, ba dɔ azi, Yehowa yɛ ɔsɛsɛ, kake mo te ngu mu, Yehowa sɛ ju, rukuma ɔkɔ mu lo, etu lo yɛ ɔhyi, fofo nyɛ nyɛ ru, ne menye Mawu o, mava sɛ gbedɔ nye mi nɔ ru. What else? Ɔgya gɔ, miawo re, mi va kplɔ, yɛ ne gya gɔ, sɛbi, mele ke kɔsrɔn gbɔ ma ne fɛlɛ na me vo mele wo su gbɔ. Repeat, repeat one. What else? Repeat one, mame. What else? Repeat one, mame. Mula what? Wama, wama, ɔkɔ yɛ la, ose sɛ. Mese, mese, tie o. Mo fa me life, ɛnyɛ watch na moahwɛ so anytime. So I turn up to international. Me, I dey rep T1, Nzema tema to be precise. Big up to Bokwama. Ahoma so nti wonsuro keyboard. Wonnyɛ me, bɛ play the guitar. Wo na me kye, ɔno abɔ bawa. If you saw, I like that punchline. That punchline. That punchline. I like it. I remember way back 12 years ago. Enyim ntɔ no, dɛm time na mehyɛ ase o. Asase ne na wannya mu a, me na mete baabi a mete, but one day you sure I no go go. Sɛ, hey, wayɛ dɛ fa na bɛkoto, ɔde bisa na Formula ne wodi nkoto. Do, re, mi, fa, so, la, ti, do, ba dɔ me dede, ba tele, ba do azi, Yehowa yɛ ɔsɛsa, kake mo te nwu mo, Yehowa sɛ dwu, rɔkɔ mɔ ɔkɔ mu lo. Yo. Etu le yɛ ɔshi, fofo nye nye ru, ne menye Mawu o, mava sɛ gbedɔ nye ni nɔ ru, ɖevio da afɔ kpɔ, wodza gɔ, miawo re, mi va kplɔ ye ne dangɔ, sɛbe, mele ke kɔsrɔn gbɔ mɔ, ene fɛlɛ na me vo mele wo subɛ nu, imoti sa ɛfa me di nwɔ hwɛ a me ni bava me ngua ne ɛwule sɛ nu. Hey! Na sɛ Zoomlion kile me kɛ ɔnwo ne vinli, ɔndo yɛmɔ yɛ gyima ɛsɛ nu. Hey! Mele versatile lyrical viper boy. Hey! Ɛkpandu. Wow. Ɔde 50 kg. With freestyle, he call freestyle. Ne ɛnɛ nga hula move back. Ɛpɛ Jay-Z na Weezy. Hey! Kyerɛ me what's up. Ahaban na yɛhye a, yɛde di me World Cup. Wow. No time for nonsense. Mose ahaban no, mose moyɛ dɛn? Hey! Yɛde di me World Cup. Mose moyɛ dɛn? Yɛde di me World Cup. Mose moyɛ dɛn? Mula wa. Yɛde di me World Cup. Meda ase. Ɔde microphone, mese sɛbe. Mele Nana Esuya Alɔngɔba, edendɛ zɛ ngɛteɛ ba. Ɛmaa me zila kɔ. Sɛ me bie yɛ petrol a, yɛ mefa nzuhɔne mele ku me a. Didi ti yɛ me noa. Sɛ wa ho edu. SKB. Yɛle ngɔ hɔ. Yɛto dwane yɛle duma na ɔmɔ lɛ to nwa. Ɛne kɛdɛ ba yɛ ahye na wa. Ɔmɔ lɛ kye ba. Ɔnwo simani ma. Wo sesɛ wɔ hɔ. Wo sesɛ wɔ hɔ. Start, start, yɛnkɔ, yɛnkɔ. Ɔti ba kɔ akye. Ɔti ba kɔ akye. Mula wa. Ɔse mele nane hwia Aaron anaa, idin deza ngeteɛ ba, ema me zira. Kɔ. Sɛ me bi yɛ petrol yɛ me fa nzu hɔne lekumi a, didi ti yɛ me noa. Kɔ. SKB yɛle ngɔ hɔ. Kɔ. Yɛto dwane yɛle duma na wa mɔ lɛ to nwa. Kɔ. Ɛne kɛdɛ ba yɛ ahye na wa mɔ lɛ kye ba, ɔnwo simani ma. Kɔ bi ka wo. Aso. Eke dwane yɛ bɛbɔ. Sɛ ma ne kunu sɛ bɛnya so ne. Mbasoa. Ɔmo poster no bɛsi akade. Bɛbisa, hey, hey, formula, le rapper na sɛ na formula me kyerɛ ɔmo atena bench. Kaka. Ɛyɛ tu no ne kunu. Wo se wo mo atena ba. Ɔyɛ rapper na formula me kyerɛ ma na atena bench. Kaka. Ɔntena hɔ. Mula wa. Formula. No size. Formula ne senior man. Me ma wo beat na ɛda. Ɛno na mepɛ mpo, ɛno na mepɛ. Ɛno. Ɛno. Wafla me rap formula. Nana kama dware ko be aku. Echi ka. Bakuama. Two. Big up to ba 32. Me no ti. Hey! What I say? All right. Okay, DJ Latif, listen. First, I'm the dog who defies death. Ɛyɛ true. The son of the finest. In fact, I'm the type you can't compare. One crown, I'm a champion, the winner of the contest. Yeah. Sake of me, dem dey research. They want some types of drugs I dey inject. Why? One time, say dem me mad in the first. It's one plan, I'm a hundred baby me girl. Go! Mula one, the baddest. Fresh MC in the market. Uh-huh. Madu du kunu never forget. Say feed the yawada, but them to make your girl. Because rap I dey write, I dey rehearse. I am ready to take over business. Life too short like Nana Addo. Baba God dey, so we never go regret. You're one in a million, my try me. That's a lie. Wrong one, wrong one, wrong one. Life is too short. Nana Addo. My voice. I'm the dog who defies death. Okay, Mula. I'm the dog who defies death. The son of the finest. In fact, I'm the type you can't compare. One crown, I'm a champion, the winner of the contest. Sake of me, dem dey research. They want some types of drugs I dey inject. All I want to see them me madi first. Nti wa plan, them who do bedi me girl. Saa, Mula one, the baddest. Me yɛ fresh MC in the market. Yo, and Madu du kunu never forget. Say feed the yawada, but them to make your girl. Rap I dey write, I dey rehearse. I am ready to take over business. Go! Life too short like Nana Addo. Baba God dey, so we never go regret. The one in a million, my try me. Me stand up a gym coco to be. Mula, me come out, do all of me, she real. Rap me, I bomb it down. Don't try that. Punch back, punch back, punch back. Champagne, if we fight. To all my fans, this be freestyle, but make you tell them, hey, they say, man, I pick Salati. If I kill me, you go die first. Why? Among the boys, I'm the tightest. Please. Yeah, man, that one, they want fighters. Swag original, me pinty, no slippers. No. You need to crash a Converse. Check. Checks in the door, so countless. We dey push egg day with niggas. After the show, we dey gather the people. Oh, go! Shit. Go, go, go. Why just let us so? Come on. Shouts to my nigga Success. Your level be high, but you be, I go come there. And then buy ponam and I want to share. Because e be me wey I dey talk since. I be the guy wey dem cheat, but today I have become the magician. Put your bless, no man cares. That's me, my pictures dey give me dollars. Red, gold, green be my colors. Let's say, Latif, you're Ghanaian. Rɛlɛ, rapper yɛ ne. Ayɛ ne. Obi ba jeke. Ɛnɛ rɛlɛ. Ɛlɛ wa bɛ dɛ me la ma rɛlɛ. Ayɛ lɛ. Bitumi rɛlɛ jɛ me yɛ nyamla yɛ lɛ mɔti. Adwenle mɔɔ ɛnee mɔɔ ɛnee nye nge. Yɛahyɛ ase mo. Aka last one. In fact, masa, wotie radio no, ɛnyɛ recording na yɛbɔ o. Wei ɛyɛ fie ha. They are feeling the vibes. Afei na Formula hiti. Me senior, ade na yɛbɔ yi na ɛnyɛ recording na yɛbɔ o. Ɛyɛ me na mama ne mentors ma ɔmo to. Hwɛ, ɔmo baeɛ, it's getting to 1 hour. Yeah, man. Non-stop. Wɔmfa. E no be say height or length, no, e be punchlines we dey search. Masa. So if you are broke, nigga, rest in peace and make you never, never compare. Charlie, yɛmfa last one na yɛnkɔbie phone lines no. Serious. Yɛnkɔ. Bravo. Ɔti ba pa kye o. Yɛnkɔ. Simani ma ba ha ba ni o. Latif mi ni ya. Yɛnkɔ, yɛnkɔ. Ewusafo, eyi wala. Nkurɔfo no wɔase mframa mu. Mepa wɔn kyɛw, wɔase mframa mu. Eyi yɛ Samia featuring Tiwa. Ɔmo yi, wowɔ te kɔbɔ na wogyi me a, ɔmo bɛblock wo sane. Nkurɔfo no wɔase mframa no mu. Wɔn sɛ nnɛ menkasa bebree. Mɛtumi koraa de studio no ama ɔmo na. Yɛbɛsa awade akye. Ɔmo agye abɔ so. Yɛde bɛkɔ. Charlie, moyɛ good, moyɛ good. Enti ma memmisa mo. In fact, saa adwene nyinaa monya no wɔ he? Asɛm. Me, like, me, e be talent. I no get teacher. So, so. Ɛyɛ akyɛdeɛ. No, I no get teacher. Nyame na ɛde ama wo. This be the baddest game I've selected. My flow is so tight, activated. Wotumi hu meyɛ talented. So I always say big shout outs to my haters. So, masa, ma me ma I get talent but no helper. No helper, mula. Mewɔ akyɛdeɛ nso menni boafoɔ. Fine boy, oh yeah, ma me life ayɛ basaa. I get talent but give it a go. That is, this time boys no dey pet me. Something dem dey do wey dey bomb me. They for never, never try me. Na me, me wɔ fɛm ti do too for me chia me. Hey! Ajobi. Mpɛ ma na me. Okay. Hey, hwɛ na ni mi sɛ obi. Don't try that. Let me go. Okay. Latif, set the mic na macharge. Ɔyɛ me rapper, ɔmo se mempass it. Pass it. The punchlines no send my pocket. Pass it. Two per thousand craft I dey beg. Me coming out only penny mo jama socket. Meyɛ vampire, Latif, don't try me. No. Me the petrol ne soaking me guy. I will tell him to hold to my minute. 24/7, I'm a tally with the grader. I try to say na me try lighter. What time you have for Tico Bobia? I am rough. Tabinya na agla. Me jana wuhia wɔ Canada. Canada. I say, baby, from me bandana. Bandana. Twitter, me follow Santana. Santana. Me swag na mefidi Ghana. Menko mebro. Yɛnkɔ. Tanwaya. Yɛnkɔ. Flash, madam, I am a power. Yɛnkɔ. Last of friend, man, fan out. Ɔyɛ me reporter na anti Nana say yet. Etwa wo kule dia. Mɛntɛm ti o me yɛ na ba ne a me. I don dey craze like Al-Qaeda. Mo was spit that Honda. Latif, all I said, I said by heart. Obi a Jimmy Z, Taadi to be frank. I mean, Kofi Zenith na yɛda. Ɔba a ɔbɛflex Nyame ntua ne ka. Way back, m'asɛm koraa nyɛ yɛ na. Barcelona koraa yɛahyɛ ne Hazard. Yɛtumi pɛn de abɛka La Pass. Sikani aberante, ne sponsor yɛ cash. No doubt, Formula sɛ number 9. Yɛbue Graphic page 9. Me, I go fit as I before I go die. Put a big green to me for ba. I'm the firstborn of Mr. Rap. I've got all the properties, I no dey give gap. The freestyles and mixtapes are all in my account. Nti yɛbɛyɛ dɛn sɛ wobɛkyi me crown. Lyrics na sɛbe and my dead dress. Flabbergasted, MTV da toy. Matu pa ba company, Bokwama dress. Full stop to that, my friend, you dey create noise. Keep your mouth shut, Ghana currency yɛ coins. I promise you a week, me the money Rolls Royce. Me point like a take, dɛ me hia pound of voice. I'm the ghost of Nkrumah. Ghana be my choice. Politics in your dark, but any size nature grow. From the down, me rap on my shadow. Nigga, for this side, you shine me, you go malo. We say, what's up? I be different from hero. You dey blow now, fa. Me if I start, I go get. You say you dey blow what? Hey, you dey blow now, fa. Me if I start, I go get. Repeat. Hey, you dey blow now, fa. Me if I start, I go get. One, two, three. You dey blow now, fa. Hey, I start, I go get Bianca. You dey blow now, fa. If I start, I go get Bianca. One, two. We dey blow now, fa. Go! If I start, I go get Bianca. Let's go. We dey blow now, fa. If I start, I go get Bianca. Mula, mana Richard, ta me yɛ ta di bu anka me fiefie kwanta. Wate ase? Ɛne me work rap te dɛ mathematics. Punchline sick, formula join this. Beat maker, me pɛ gari soakings. Soldier, me wɔ akoma, mempɛ questions. Sasabonsam. Me pie wia, me pɛ ko jai. Time ya. O time te ma mmoa wo te director seminar. Force. Sɛ adɛn ya nɔkye. Mewɔ online, me ne Otumfoɔ chat. Me te krakye. Nkyɛ wɔ late. Anaa bɛze kɛ manvɛ. Meli gali nɔzo, nyale hyɛ to wa vula mɔ twɛ noko. Nyamenle mɔɔ kye a bɛnvɛ. Ɛbɛlabɔlɛ bɛmpe. Fa nwoma, Nyamenle se me kɛ ngeli ngeli, mɔ ti bɛ masa kye me duma. Formula me tɛdi kekula. Ahyɛdeɛ Nyamenle hyɛ me a, yɛ me kyekye maa bɛzoa me a. Sɛ deɛ bozonle ɛdi a ɔnrɛhyɛ, bayɛ koasea. Adwenle me nwo a mafɛ yɛ ne, ba vɛ ka gɛ ne du ba bɛsɛ boni yale boni. Me home ne konim. Bɛnyia adwenle vini noko, Formula wɔ za me nzi. Bɛkuna me sɛlɛ me di na manyia bie mamaa me ni yo. Wɔ maamɔ ne nee wɔ bozonle nrɛhola me kye. Me nee bɔ maba so, Reggie Racks ne wɔ brafoɔ Latif, Obama 32, bɛ muala bɛse Mula. Oti ba pa kye. Hey, ɛbɛsɛnzɛ, Mula me nwo ne aze. I ready. Okay, let's go like this. Okay. Latif, pause beat ne second. Maa meha la nwo hyia. MTN mavɛlɛ maa nɔ maa kɛ bɛhyia me duma. Million ne yɛ ako. Na ɔmɔ ɛnɛ dɛm a. Abozum ezi kɔ lɛ bɛfa me dwane bɛli brenya. Ɛdeɛ kɛ mali me nyunlu. Bɛvolɛ ne nrɛhola se. Bɛdwenle kɛ bɛle ngɛndi maa me nwu kɛ bɛyɛ trɛtrɛ. Guade kwansa. Bɛbɛdwɛ bo kɛ me na. Bɛvi kɛ mekɔ Ghana me di alɛ, million ne yɛ na. Bɛse meyɛ yile. Sɛ me nwa medi adalɛ. Me la yɛ ne. Bɛva me bɛhɔ mpaebɔ. Nyamenle zie me belemgbunli. Ɛhye ati maa bɛgya kɔ. Bɛdwenle bɛ nwo ne bɛ maa na Formula maa me deɛ mɔ me nwo ne aze. Ne aze, ne aze, ne aze, ne aze. DJ Latif, esenze Mula me nwo ne aze, ne aze, ne aze, ne aze, ne aze. Okay, tie esenze. Mbola bola bɛte nyiri. Mundura mbo, mundura mbo nyiri. Bukom de bie a me die nye vi. Bulu kukum bie a mga vinli. Adwenle mo nwo na mbo foko. Mo sukuu anya mbɛ kɛ me shito. Ɔnyɛ fɛ anga mpugo foto. Ɛna nwo hwe kɔba FC Porto. Mula. Okay. Yaka. Big shout out to one of the boys, good job, boys. Inside Half Assini, Obama 32 is rapping here for you. Hey, Bokwama, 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 yeah, yeah. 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 Hey, Bokwama, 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 yeah, yeah. Bokwama, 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 yeah. Listen, Boku Blam Blam in. You see, your girls dey give me kiss. Mula mo hit. Obi a me si gya so a me me. Yo, Tamtina, rest in peace. Nko ada ka yɛ paint ne green, ka baka watch ma bɛ di go bia bɛ di. Oba fi ke cho revia gli. Oblem, oblem, oblem. Ma bɛ ma bi, ma bia o ma kpli. Apo ma nyi ma gya goma. Fifia ma chi, ma to won chi. Nya ma fon wo la baji bangu ma ka onye jo bibim. Ka mi cho, me me zia ma me Bokwama tra ya ne. Me circle, me circle, agree never. Formula me dra ojo alaba. Rap ne media, me share this one, oto mo pa de wa go ba da. Esi ango school rap boy ya. Esi anga zo rasta ba. Kɛ kpela nea kɛ wi yo no. Esi de ku Bokwama na me wi. Ɛnɔ za bonye kreke etranya. Etwa snuff, me twi me jot. Bonye kreke ɛnwoba. Ɛnege me le me ye. Ɛ full squad ɛne amanye. Me joinen. Ɔyɛ boa, ma bɔ ntua ma ne ala mi. Bokwama, Bokwama, yeah, yeah. Bokwama, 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 yeah, yeah. Bokwama, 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 yeah, yeah. Bokwama, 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 yeah, yeah. Na Bokwama, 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 yeah, yeah. Bokwama, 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 yeah, yeah. Bokwama, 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 I ready. Okay, tie, tie, Osenze, G, me la ma partner ne mama is my boys, my baba, me jack ne bɛ ju, ba je chi togbe togbe ni gbeli gbeli, na ba stand ba de la, rap ne stand me de de ka bla. Me fin de bɛ nu me ma kwa ba, ka ka me ka kye me duma kɛ kwa ka ba no abo ni o so ba kwa di me chela. Formula me yɛ ka biza mo nwo sedu. Mo hia akpale once ma me ne me dem ti, bɛtutu me ndo stone ka ma bo ju anu go lo aka me keju. Me rap me hili disable. If you're not able, then for be stable. Before them start, until I told you so, be all about try me, I go disgrace you. Hard work, determination is the motto. Nti ntwa lotto, we dream of a kobo. But you people speak to me auto. Only the jano. Ɔno nko ni obiara bɛntɛ ma. Hello, my brother, show to, I mean, see, do nothing, me job is no, but I dey do my best. I no go rest until the day wey my better go best. Queen me belly, but me journey now. I clean program me in first. I just dey pray. So I know Nyame say artist of the year, I should be next. I no go wait for Boku Potik. Yeah, nicotine for no year, but yeah. Bokwama, Bokwama, yeah, yeah. Bokwama, Mula One. Bokwama, yeah. Mula One. Bokwama, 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 yeah, yeah. Bokwama, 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 yeah, yeah. Bokwama, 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 yeah, yeah. Make us a 1000 percent. This is your country. Yeah. Sɛ mekɔ tete ngakula ngakula di mɔ ha, na sɛ GC de mani a mic ne a, ɛnee me nwu deɛ bie mɔɔ mekpondɛ kɛ meyɛ a. Yoo. Bɛsɛ bɛmɔ hwe. Bɛmɔ GC nee bɛ Formula. Yoo. Ɛnee Formula deɛ mic ne, ɔlɛ tete, akee bɛde nu a ne bɛkyɔko. Ɔde zo no, akee bɛhange. Ɛhɛe. Ei, Formula nkɔ wɔ ka ne o. Ɛhɛe. Yɛzuzu bɔbɔ kɛ ne bahɔ ɛde. This is the building. Bɔkɔma, yeah, yeah. Bɔkɔma, yeah, yeah. No matter, no matter. Oh my God. Okay. Oti Bakpakye. Original Formula in the building. Original Formula in the building, representing Bɔkɔ family. Down low. DJ Latif. Original. Change nnwom no ma me. Change nnwom no ma me. Change nnwom no ma me. Wan wan apa wan no. Original na wana mpɛ. Okay. I ready. Slow jam. So, okay, Obi 32. Notebook. Bokwama, GC Rice, DJ Latif. So. Yeah, man. Big Flex. Thanks for inviting me here. Okay. Okay. Big Flex. Formula. Okay. I ready. Are you ready? Like one, two, three. Tie. Undisputed champion. I'm ready for the battle. Yeah. Mula me kasa python. Every day I dey hustle. I mean, me flow yɛ psycho. Attempt ma I go paddle. Hey. Joe wa bamba jabo. I mean, no me wɔ vision. Me yɛ versatile, me flow yɛ tɔn wɔ Jupiter. Enyim, ɔkɔbisa wo na ɔtwea. Ɔne mo anada. Me start pɛ de blow no fa. Ɔne mo anada. Okay. Ɔne mo anada. Yɛse ɔne mo anada. Me start pɛ de blow no fa. Me nyɛ bubu, but you wait. Me no me sam no pam kaba. Kɔtɔ bi hyɛ ne gya yawa. 6 feet underground. Formula mapie, mepɛ crown. Nea wɔtaa me go bow. Adeɛ a mekyiri ɛne proud. Ɛme ma mɛda bɛ wow. Nsɛ yɛ killer, ma down. Ma me se rap the Tom Brown. Me wie a mɛdi kodu. Ma bede me mogya anim. Since I started the game, me ma mɛda nkurɔfo pii just for money and fame. Me dere me limousine. Chilling big in Ukraine. Yo, respect my legacy. I sniff no cocaine, 'cause I'm a hustler. I've got a pedigree from a Formula. Aye, ahwehwɛ mu wɔ TV3. Me bu nipa o. Manu mi sɛm yɛ se. Asa mi beat maker, so do you wanna? Formula, mami ma wo na fa heat ɔmo na yɛ. DJ, let's go. Ɛyɛ cool beat a. Ɔyɛ ma boy Twitters. Okay. Let's go. Girl bi a mɛnya no fati. Okay, Formula, do you know something? Yɛnyɛ biribi wɔ ha. GC. Yeah, yeah, ready. Yɛnkɔ. Yeah, yeah, ready. Yeah. Haya, woda wankana. Wasare Nzema. Yɛnkɔ, aba. Oti ba kpakye. Sumeli, ɔba Hanvande. Okay, enyima, yɛnkɔ sɛ. Mula one. Mo ha bɔkɔma. Wasoa me dɛ ka ya ma me kɔ me le bu. Ɛyɛ adom ara kwa, multilingual na multi-talent, bɛse menvi Nzema noko bɛfɛlɛ me Kaku Aka. Formula, mefa Nzema na meyɛ me raga. Me rap me bu no wa mele no kye ba na ke bɛ di bɛsesa bɛ ron wa mele biza bɛ ron keke kpula kɔ vini ka. I'm the only mistake they can never delete. Mabɛde, mayɛ dabili. I dey do my thing every day. Dey live good, 'cause life has nothing to pay. Pɔmpɔ. Ɛtale me to ho dɛ pɔmpɔ. Ade, rap ti fɛ me dɔnkɔ. Otuma me ntu. De bia me sɛ hɔ. Latif. Ɛyɛ cycle. Ɛme makyekyere m'adwene na mabɔ ne pɔ. Pɔmpɔ. Sɛ wonya nka mate atɔ. Te atɔ. Badman. Onim sɛ. Hey, I like that one. Hey, hey, I like that one. Badman. Formula. Come again. Come again. Come again. Come again. Aha. Masa, repeat that. Formula, come in. Okay. Yɛnkɔ. Yɛnkɔ. Oti ba kpakye. Haya, woda wankana. Bɔkɔma. Wasare Nzema. Formula. Are you ready? Ever ready. Remark, yɛnkɔ. Okay. Wɔse dɛn? Mula one. Okay. Mele rap the code, mahyɛ rap the breezy. Mabɔ kini the gari na sugar. Mahyɛ the top na the blue jeans trousers. We no comment. Our friend last killer. Rap mu Formula, masa beat no pɔtɔ. Punchline ne hyehyɛ ma no te dɛ hyetɔ. Mehyɛ sɛ wɔtɛm aba na mehyɛ ti wɔ mahyɛ ne jalabia. But we feel come up with a new brother, pa be the killer on the mic. Beat no bra me bɛsɛ mayɛ tight. Ne beat deɛ clap, ete da me na me da. Sun kɔ fa so akonya me. Nam da na se. Me mpɛ gari ba akpele anytime. Efu fa kaba Ghanafo si me chante. Formula. Me pa me kaba gu fili me di me chi. Me ti wini ba ko se na me nante. Dɔse gaba na me di jai me panti. Me pɛ Corolla nti me da so chante. Money palaba nti na me. Hey. Nti pa ye. Ɔde se fo ɛmɛ na asra ne sa. Oti ba kpakye. Mepɛ Kenyatta beat no. Ɛmɛ na so. Mepɛ Kenyatta beat no. Kenyatta beat. Second. Kenyatta beat no. Kenyatta beat second. Let's go, let's go. Latif, ma menkasa. Okay, it's like, no, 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 no. Make this one play. Okay, uncle. Okay. Oti ba kpakye. Kpakye. Simelin, ɔba Hanvande. Hanvande. Hey, ɔba Hanvande o. Latif, tie, ɔse dɛn? Boy, so, we dem. You be Drogba. Man a superstar. Tena me chiusha me na nya wo stand. My level you won't catch. Mudu mi hisa Latif tie. Moma me gari ne sugar na mefa ka me ghetto life. Ɛnɛ mu na me gu gym first na na yɛ mɔ try. Wɔ nye tu Ghana tu ne bɔtɔ mɔ su go bedi pa kɔ bisa wo na na 74 no go ne me life. Ayɛ me nwanwa so bi afele right. We bad ladies bad, we bad. Wa je mo ho bɔ ko mo ya. Hey! Akemi ti akanwa nga. Mula. Me se me le ba vle ba. Mudu mi hisa tie. I dey ask, where were they when we were we mo? Yɛka ha no bɛsɛ yɛkuro ii. Okay, abusuafo, ɛmbla aso. Ɛha na mede wɔn asi, na mɛma wɔnkyia wɔn adɔfo na yɛkɔ. Ɛyɛ West FM 87.9. That's your boy DJ Lucky, my master. Okay. Three match. Wɔn sɛ mayɛ di. Because bɛfa no sɛ yɛbɛfa no sɛ masters na moyɛ no wɔ ha no. Ma recording master ankasa. Okay, abusuafo, wei ɛyɛ Samia o sɛ, Samia o. Big up to Samiland. Samiland. Samiland City versus Bolivia boys, yeah, man. Tikobo. Ɔde aseɛ. Tikobo 1, Bokwama. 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 Okay. The Boku Bling, I'm the Boku Bling. Boku Bling. In fact, ɔmo ama me ho koraa agu me. Last week, motee bi. Ɛna this week so, moate bi. Next week deɛ, ɛbɛgye bi. Because mo a mobɛhu difference no. Ɔde aseɛ. Yes, sir. Na me, obi a m'ani agye ne ho paa. Moma yɛmbie ahomatorofoɔ no ntoma hu. Yɛwie a yɛama ɔmo last one, na ɔmo de ayɛ ɛyi outro, na ɔmo akɔ ɔmo fie. Ɔde aseɛ. Enti frɛ me na wo ne Formula ɛne GCD nkasa. Ɔde aseɛ. Frɛ me wɔ 0504 78 95 05.